ن٘ی مینگ پو غلام محمد جو۔ غلام محمد ولد غلام مہدی جو۔ اس المناک حادثے پہ سکردو ٹی وی آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہے۔ اس موقع پر آپ کس طرح جذبات کا اظہار کریں گے؟ ن٘ا یدانگ فیاقپی یدانگ گنگمی بہت بہت شکر گزاری جو۔ خصوصاً علماء کرام کُن جو۔ ونا ہر دیکھہ موفی می چک کوئی باقی مید۔ ن٘دانگ لہ ن٘تی دی تکلیفی درد پو یدانگ گنگمہ شخفنہ ن٘ئی تھوڑا درد پو بالکل ختم۔ یتی اونگفی ن٘ا پو دون دِرِنگ ن٘ا سی ن٘ی جقمہ خسُوم جو۔ ونا دو پو دونو جقمہ ن٘ئی فونو نو پہ جو کھونگ زیرے یدانگ گنگمہ شخسے، دیکھہ دیو بیاسپی جو ن٘دانگ لہ یو بڑی چیز جو۔ خصوصاً دیکھہ نہ گلگت نہ جنرل صاحب شخس اور ن٘ئی دیکھہ وزیر بلدیات حاجی حمید صاحب اور یو ژوخپو بہت بہت ن٘تی جو ہے جو، دے گنگمی بہت شکر گزار جو۔ ن٘دانگ لہ ہر می سی تعاون بیاسید، ن٘یا چک چک شکایت ن٘ئی سی چنگ سہ مید۔ ان جو۔ ن٘تی اولاد پو دے سے بڑھ کے کچھ بھی مین جو۔ ن٘دانگ لہ صرف دیکھہ اونگسے صرف یو ایک زیر یا تیجی بھی ہو، ن٘دانگ لہ یو جو۔ باقی ن٘ئی سے سو سی کی چنگ شکایت بین جو۔ الحمدللہ، یدانگ گنگمہ شخسے، ہر قسم سو سی ن٘ئی سے دیو بیاس سوشل میڈیا کے بعد تا میونگ سی سپیرو آگے پیچھے چینج بین دو جو۔ آج سو سی یانگ دو گا تا چھن یدانگ دیکھہ شخس یدانگ تھون من دو جو۔ ن٘ئی سے کی چنگ سہ کسی کی شکایت مین جو۔ ونا کسی اوپر ن٘ئی سے دی می سی دیو بیاس، دیو بیاس چنگ سہ مید۔ باقی ن٘تی اولاد پو ن٘تی قسمت نگ مید پو۔ ونا کھوانگ دے رب العزت کھوری، ن٘دانگ پلانی چِک فچوس، دے رب العزت سی پلانی چِک فچوس جو۔ ان مہ جو۔ دے رب العزت فچوسپی پلانی پو پکا ان جو۔ ن٘تی پلانی پو کچا۔ ونا ن٘ا ییکھہ دے رب العزت فچوسپی پلانی پو خدا لہ شکر۔ ان مہ جو۔ باقی ایک نہ ن٘دانگ لہ دی یانگ چِکی سوئی شکایت چی سوئی دی ن٘ئی سے چنگ مید جو۔ اچھا جنرل صاحب دی اونگس پہ دے جو۔ جنرل صاحب اونگسے یتانا ملاقات بیس جو، اظہار افسوس بیس، اظہار ہمدردی بیس۔ دینا مطالبات باق چی یتانگ کھوئی دونو یا۔ ان جو۔ کھوانگ زیربا نہ۔ یتانگ مطالبات، یتانگ ن٘ئی چنگ۔ کھوانگ زیرس۔ ان جو، خیر کھوانگ زیرس۔ یتی چنگ یود نا زیر بنا، یتانگ مطالبات چی چی یود پہ جو؟ ن٘ئی مطالبہ چنگ سہ مید جو۔ ن٘ئی صرف انصاف یانگ می۔ ن٘ئی چنگ خو ن٘ئی سے جس خاص ن٘ئی طرف کوئی مطالبہ چنگ سہ مید۔ انسان سے بڑھ کر چنگ سہ مید جو۔ جنرل صاحب ن٘یا بہت شکر گزار، کھوانگ سی یتانی گا قسم تعاون رگوس زیرنا ن٘یا بید زیرے کھو سی بیسمین۔ ن٘ئی کوئی شکایت مید جو کھونگ سے۔ جنرل صاحب بریگیڈیئر صاحب شخس دیکھہ۔ جتنے کی کھونگ یودپی کھونگ پورا دیو گنگمو دی گوا فین جو، کوئی باقی مید۔ ونا ن٘دانگ نہ چنگ مید جو۔ ونا ن٘دانگ یانگ سوئی شکایت چی ن٘ئی سے چنگ مید جو الحمدللہ۔ بس کندانگ سی دی چنگ مید۔ حادثے جق لہ تا میونگ خیر جذباتی، انسانی امر ان دے جو۔ حادثے چی گوانا میونگ جذباتی اونگ پہ دے جو۔ دینا میونگ زیرس کی دی جرنیل چی ان پہ، میجر چی ان پہ، کپتان چی ان پہ، گاڑی تیانگ فونگ۔ تو یتانگ لہ چی کوس جو، سو ان پہ؟ ن٘ا لہ سہ دوسے یتانہ کوسپن ژوخ جو یانگ۔ اچھا جی۔ بہرحال کھو یتانہ کوسپن ژوخ، ن٘ا لہ تھونگفو سہ مید جو۔ ن٘ا بذات پردیسنگ دوکسے اونگسے دینی جقمہ نی سُم جی یود جو۔ صحیح۔ ونا یو ان بذات باقی جنرل سی کھوری فیاق پو سی ن٘ا یانگ پہلی مرتبہ دوسے ن٘تی دیہنو FIR police دیکھہ ن٘تی سیولی لے نینو کھونگ گا فوفن جو۔ دو سانگ جنرل کھوری دیگی۔ کھونگ دی ن٘ئی خصوصاً سب سے پہلے سوشل میڈیا والے سی آواز اٹھائے بیاس۔ دے بر لہ ن٘دانگ لہ گنگمہ سی تعاون بیاسے جو۔ ن٘دانگ لہ خصوصاً ن٘ئی دیگا، وزیر بلدیات حاجی عبدالحمید صاحب جو۔ کھو سہ ہر قدم سے ن٘ئی کس کا کھڑے جو۔ گا قسم تکلیف سونگ نا، ن٘ا لہ چنگ فکر مید جو الحمدللہ۔ ونا دگنا ن٘دانگ، ن٘تی اولاد بی سہ کوئی سودے ن٘ئی سے چنگ خاص ڈیمانڈ بیاسے چنگ سہ مید پی۔ ن٘ئی صرف انصاف کے لیے جو، ن٘تی شرعی مطابق جو، گورنمنٹ قانون مطابق یا انصاف بیاس۔ یا ن٘ئی تے سن ن٘ئی سے کوئی ن٘ئی لمبا چوڑا آگے جو ن٘ئی پلانی چنگ سہ میدپن جو۔ بے شک۔ اچھا، جنرل صاحب اونگس، بریگیڈ اونگس، کمشنر صاحب اونگس، DC اونگس، یتانگ مطمئن یودا جو کھونگ؟ ان جو جو، الحمدللہ جو۔ چنگ ن٘ئی سے چنگ دے مید جو، مید جو۔ اچھا، کھونگ ان کو گرفتار بھی کیا جو۔ ان جو۔ تو ابھی مطلب ان کو سزا ملنی چاہیے۔ ان جو، لازم جو۔ حادثہ چک اگر یانگ لہ فروفا چک اوق پہ سونگ نا دو حادثہ سونگ، ن٘یس سونگ۔ تا فروفا ٹوک ٹوک رے اوق پہ نا تنگسے نی سے کھیانگ سے۔ ونا دو ہے تا حادثہ نہیں غفلت جو۔ صحیح۔ ان مہ جو۔ چک انسان حادثہ میں انسان لہ چنگ کھو دیو مین جو۔ حادثہ ہوتا ہے جو ہر انسان نے کنا۔ من فروفا ٹوک ٹوک تھق سی کھیربو دیو نا غفلت ان جو، غفلت ان جو۔ ونا دو لہ تا ن٘دانگ سزا تا لازم رگوسپو جا۔ ان مہ جو، دو تا کوندانگ گورنمنٹ قانونی ن٘تی چی دیو ان نا۔ ن٘دانگ سی ن٘ئی طرف نہ چنگ مطالبہ چی چھوغو چنگ سہ مید جو، ن٘دانگ انصاف بیاسے بیاسپو، ن٘ا یو راضیت، ن٘دانگ ن٘تی اولاد سے بڑھ کے کوئی بھی چیز مین جو۔ ابھی روزی۔ یو ان دے نی جو۔ یدانگ شخفی کامی برکت پو سی تھونس جو دیکھہ۔ شیخ صاحب۔ رحم الله القراء سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك وعافه من بلائك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.